L Nadel ie zënzauter la festa che nes va plu a cuer. Cun si lumes, cun si cianties da Nadel, ma dantaldut pervia de chël cër zeche tl'aria che ie rie da descrì, sce nia stlujan i uedli, se lascian nainé dai lecorc. Canche n ie te stua, dan fëur, y n ti cëla al ciel cun l culëur dl cënder y n sënt la nëif. Iló pra la stredes blances, che dantaldut chëst ann, cun n Nadel n pue' particuler y cun manco persones, semea arsides te na sajon da zacan. Y a sotrissé l tëmp da Nadel iel pona mo nosta usanzes, tramandedes da generazions a generazions. L'avant e je bel, florita e je il Nadel, che al porta fortuna e dut il bel. A ducj chei che sta a cjasa la pece e l'union, che nus ma s'aproscia, iu la va tot bon. Na stua bona ciauda cun murin mon four, un liet plen de flaura, possais da Signor. Na sredia de mandri de bona custion, che nus ma tascia al bestiam San Inton, che esa se spaisa da gnaura summaisa, e plan il ciulin cun bargel de bon vin, che nus ma s'acruzi e mei carestia, cun chi bon pensier es lascia na sfine via. Sciol ses per nus de vecta, giornos bel de porta, cun l'ongia ciantemo da n'autra porta. Bravi! De gra. Bona festa. Bona festa. S'udëi. S'udëi. Ciao. Ma sci, l ie na pert de nosta cultura. L à da mé ora na gran mpurtanza, no? Ajache l mantën nosta rujeneda, tla cianties nce de cërta stories iló ite che n se lecorda po, no? Y chël ie for bel sce l va inant, no? Y ie é audì, l ie cultura y usanza, nce chësta tradizion de cianté, y iló plu da giut jiva nce l cor, jiva nce la grupa da bal, y iló jiven de 12, l fova l vedl, la vedla, l fdom, la fdoma, l paiazo che fajova la culëta, y plu da giut iló daussova nia jì la mutans a cianté, perchël iló fovel for n ël sota l guant de la vedla o nsci, no? La zeridledes da Nadel ie tlo per nes lecurdé che l Avënt ie n aspité. N aspité sun zeche che tla storia de la religions à mudà l mond. Ma cie fossa pa l Nadel zënza si sëures, zënza si tofs, sciche mé per dì chël di mandarins n San Miculau o chël de mandules carameledes. Nce la butëiga de Fabian Prinoth pieta ntan l tëmp dl Avënt dëuciaries particuleres. Da d'instà mudons da dlacin al inviern, sun marcià l crêpe, che ie cun Zimt y Vanille, pona iel mo l macadamia y Mandeln, che ie nce cun Zimt y cun Vanille, y chël ie ganz mpurtant, ajache la jënt aprijea chësc, chël ie l tof da Zimt y chël ie einfach bel y bon. Y po iel nce l vin ciaut cun l pomaranc y Zimt y chël ie scialdi mpurtant. L tëmp che passa aslune sciche na stëila che toma dal ciel ju. Y se fërma per n pue canche penson de reviers al Nadel che on vivù da pitli. L ie suvënz mprescions mo sotes te nosta vita, bel sotes te nosta memoria, ma dantaldut sotes te nosc cuer. L Nadel ie per me tacà adum cun n grum de lecorc da canche fove pitla, y sën a udëi y a cialé do l me sà da rì a pensé zeruch. Ie me lecorde mi lava che fajova tel bona paps, y che les fova tan bones, y me lecorde che les fova sci bona ciaudes, la les metova sun furnel, y chësc ie de biei lecorc che on da Nadel. Y perchël iel da me ora mpurtant che n feje ënghe inant chësta tradizion, ënghe che n scumëncia inò cui pitli ënghe a fé n pue de paps y che n mantën chësta tradizion. I fredesc Rabanser ie da for bëndebò tachei ala familia. Nce per ëi saral chëst ann n Nadel particuler. L sentì la magia dl Avënt ti ie unì dat inant da si genitores. Y chësc dà la doi families sën inant ala doi pitles, Helena y Lili, per chëles che l ie sambën dut nuef. Per me iel for stat l tëmp d'Avënt, y sci, spezialmënter l tëmp d'Avënt, l tëmp dan Nadel, me savova y me sà for mo l tëmp plu bel de dut l ann. Iló ruven ite te na tel bela atmosfera da Nadel y se ncunforta tan dassënn, y ie muesse bën dì che ie me ncunforte genau sche dan canche fove pitla. Ie ove la fertuna che nëus an for de belissimi Nadei, sce n pò dì nscila, y che la nuet de Nadel, ai 24 de dezëmber, iló fan cun mi tati for adum, y nëus jan for ite te luech a scuté su l cor che ciantova bel, y pona pernanche ruvan a cësa, pona fova l Christkindl ruvà, fova la ciampana che sunova, y pona pudan jì ite te nosta stua, y pona fova iló l gran bel lën da Nadel cun la cripl y cun la scincundes sota l lën. Ie prove da bestia a judé cun mujighes, cun simbui, a fé che l pop se recorda y che l uni ann arà i medemi sentimënc udan y scutan su la drëta mujighes, no? Ajache ënghe nëus te familia an einfach n grum de mumënc cun mujiga, cun simbui che fan boni de for inò ruvé ite te na bela armonia de Nadel y festejé adum duta la festes che ruva pro, y pro l Avënt. Te Gherdëina, sëva dl artejanat artistich, ne daussa sambën nia mancé la cripl. Helene Demetz cun si ziplé fin ie una de chëles che ti dà esprescion ai personajes dla cripl che lecorda la bela ntraunida. L mpat che la à abù da pitla cun la cripl ie madurì deventan si lëur, cun chël che la mantën nce l'ert dl ziplé a man. L bel che an chësta cripl de tati te cësa. Po da Nadel la tulans ca y metan sota l lën da Nadel chësta cripl de lën de zirm che tufova bon, y chësc ie sambën recorc y ënghe n recort al ziplé for inò, che l ie na cripl zipleda a man y fata a man, y mi lava che ziplova ënghe, che fova ënghe iló, y che ti cialan a chësta cripl nsci, y l ie chisc biei recorc. Ntant che la sta ëures y ëures a ziplé cun fortl i lineamënc di musc di pastri y di Trëi Rëiesc, vën a lum riflescions empatiches. 2000 ani iel passà. Ma ala fin fovel persones sciche nëus, protagonisć sënza ulëi de na ntraunida straurdenera. Ie me pënse for, ntant che ziple l mandl, me pënsi for cie se arà pa chësta persona o personaje pensà a ruvé permez a Gesù Bambin, ëi savova propi dlongia ciun bambin che i ruvova permez, ce mus de marueia o cie fovi pa dal bunder o nsci, y chësta esprescion muessi pona cialé de ziplé ënghe tl mandl o tl mus y ënghe la posizion, la drëta posizion dl viers ënghe che mëte via l mandl permez ala cripl, y chël me sà scialdi de mpurtanza, ti dé la drëta esprescion al mandl che ziple. Ma l Nadel ie dantaldut la festa dl sté adum, dl se udëi cun chëla persones cun chëles che n se sta bën. Chël che Maria y Ujep cun l Bambin dà inant bel achiet, l cërtl de Betlehem, che devënta nscila n'alegoria per i afec che mplenësc nosta vita. La cripl ie dantaldut per me familia. O sté cun jënt che te es gën, che te es ntëur ite, jënt che te fej sté bën, y te la sacra familia, te la cripl, vëiji la familia. Y l plu iel bel, pona avëi la cripl te cësa y pudëi se cunfrunté nscila cun la jënt che n à ntëur ite, y chël dà sambën truep. Nce Fabian y Laura festejerà chëst ann l prim Nadel deberieda al pitl Gabriel. Tres i pitli scumëncen a ti cialé ala festa cun d'autri uedli, valorisan la sensazions plu emotives y liedes ala marueia de viver l mumënt. Sën me ncunferti chëst ann a Nadel cun ël, ajache me lecorde da pitla tan bel che l fova, tan che n se ncunfertova for de chësta lums, de chësc bel lën furnì te stua y chisc pachetli, perchël me sà sën bel tres ël inò a jì zeruch n pue' tl tëmp y se lecurdé coche l ie, chësta bela sensazion, ajache canche n ie plu vedli, ilò ie chësc dut zeche d'auter, plu n stress, n jì a cumpré pachetli, n jì ca. Y nsci per ëi ie chësc dut bel, dut lums y zeche de nuef y zeche da se ncunferté. La fascinazion de n cëir, la stories cuntedes che dà inant n sentimënt de speranza. Dut l cuatier se stramuda ntan l tëmp de Nadel, canche te cësa iel i pitli. Danter la curona d'Avënt, l calënder cun si 24 portes. Ënghe sce mi popa ie mo pitla, ma ie é bel duc chisc ani dant for pensà coche l sarà y coche me ncunfertove, sce é la fertuna de deventé l'oma n di o l'auter, propi per l periodo eben d'Avënt y da Nadel. Ajache chël me sà n periodo speziel, propi per viver cun la familia y cun i mutons che n arà, y coche nëus on fat cun nosc genitori. Fova tan speziel y sën iel mo plu speziel a avëi ënghe nstëssa mutons, y ie bel l ann passà, canche aspitove mo, ne udovi l'ëura che nasce chësta popa per pudëi propi ti mustré duta chësta bela atmosfera y la viver cun ëila. Y pona pensovi bel ala curona d'Avënt, per ejëmpl, coche la mpion uni sëira y ti cialon y dijon Padre Nostri adum. Ntant se delibrea tl'aria l bon tof dla paps de Nadel. Mami Greta cëla d'abelì l'atmosfera se dajan da fé per chëi dal bech dëuc. L sarà propi n di o l'auter chisc i mumënc y chisc i sentimënc che deventerà lecorc. Eco, che l ie sën l tof dla paps che vën fates, l tof segur ënghe di cëires dla curona d'Avënt y ënghe l Christbaum che n mët su, pona la temperatura che devënta frëit, che n capësc che l devënta inò inviern, che nsci dut adum la lums, dut adum de mumënc che te vën inò a te lecurdé che l ruva Nadel. Y canche n fova pitli, però, durova for tan giut, y sën che n ie granc, nlëuta iel for te n colp Nadel. L semea che l ie croce da Ferragosto y po bel inò Nadel. Ma propi ajache l ie n ann ulache l se muever y l se ancunté ie tan rie, cëla nce i granc d'abiné, canche i pitli dorm bel saurì, n mumënt per sé nstësc. Na ciaculeda danter la gneda dla nuet, che va a arziché i mënsc che ie stac, ma che uel nce cialé inant. Ie vëije bën, ie rate bën che l ie Nadel scialdi speziel, ma tl positif ënghe. N muessa udëi l positif, ajache tan intensif oder tan sterch che n se vëij chëst ann oder che n ie adum y che n pënsa povester ënghe de plu a coche l fova o coche l sarà y coche l ie, povester iel Nadel scialdi speziel y n se fej pensieres, autri pensieres. Ntant che n aud i vares mujiei dla puecia persones mo ncantëur tl zënter, proven nscila a auzé ora i valores essenziei dl tëmp dl Avënt. Chël chiet, chëla dl'aurela per pensé inò n pue' a nëus nstësc. A resté n pue' danter nëus, speran che l ann nuef nes debe purempò nce inò de reviers chëi mumënc d'interazion ntan l tëmp de Nadel, che chëst ann nes manciova dassënn.